सेठ जी से मैंने की थी कि गऊँ चना बो लो, पर नी, उनके तो पपीता को उलालो छूटो थो, पपीता बोऊं मैं तो। गर्मी भर खाद फेंक फेंक के और पानी फेर फेर के परेशान हो गयो मैं तो, नी आऊं। अच्छा। हमारी तो सुने नी भी, और इनी गर्मी में गार पड़ के पपीता का सारा पत्ता टूट गया, हो गयो नुकसान। हम ठहरे हाली बाटदार, हमारी का सुने जो बात उन भी। और हाँ, इनी मई की गर्मी में पपीता लुबली हो जाए है और मैं पानी फेर फेर के, खाद फेंक फेंक के परेशान हो जाऊं ने और। क्यों रे, टाइम से खाद पानी दे रियो कि नी दे रियो पपीता होने? अरे हाँ साहब, टाइम से खाद पानी दे रियो है। हाँ, तो कोई पपीता मांगबा तो नी आए? और आए तो मना कर दीजे। अच्छा। अभी तक तो कोई नी आया पपीता मांगने, अगर आगे तो उनसे मना कर दूं मैं। अच्छा चल ठीक है, आए कोई तो मना कर दी, पपीता नी देंगा हो। सेठ जी, रुको। हाँ, कई काम है? सेठ जी, कई नी, 3-4 हजार रुपया दे दो म्हारे। 3-4 हजार रुपया? अभी देता था 10 हजार रुपया, अब काई में जाएगा थारा पैसा? अरे सेठ जी, म्हारे छोरा को लू लग गई है, तो ओको इलाज करा के लानो म्हारे। अच्छा, लू लग गई है। ले 6 हजार रुपया, इलाज करा लीजे। और सुन, कोई के पपीता तोड़वा मत दीजे और समय समय पे इनके खाद पानी दीजे पपीता होने, हो। ओ थारी, पपीता को बगीचो, और वो भी एक एक हाथ की पपीता हैगी। आज तो पपीता खा के ही जाऊंगा। अच्छा। आज तो पपीता खा के ही जाऊंगा। क्यों भैया, पपीता तो बहुत बड़ी बड़ी लग री यार। बड़ी बड़ी लग री? तू है कौन पपीता के पूछने आलो? अरे यार भैया, मैं तो रोड पे से हिट के जा रियो थो, तो देखियो पपीता को बगीचो, तो मैंने की एक आधी तोड़ ली जाऊं यार। तोड़ ली जाएगो? तब कई फ्री में पैदा हो री यहाँ कई? अरे तो दादा, इतना चढ़ क्यों रिया? एक पपीतो ही मांगी है तमार से, के सारो बगीचो थोड़ी मांग्यो है। देख भैया, ना जे पपीता पिता नी मिलेगी, चुपचाप निकल ले। म्हारे सेठ ने मना कर दी, कोई की पपीता नी देनी। अरे हाँ, बाजार से लेके खा लूं, पर तो सुनो सही, ये एक पपीता तोड़ लूं। अभी तो बाजार की बात करो, तुम पपीता से हाथ लगा रहे। हाँ, हाँ, जा रियो है, मार क्यों रिया? ना का का से आ जाए बुरी गत कौन पपीता मांगने, मैं मेहनत करूँ, वा तो कई नी। इना बाटदार का पावर तो देखो, जैसे खुद को बगीचो होएगो। अभी बोलो मैं म्हारा दोस्तों के। हेलो, आओ तो तम दो जना है की जगह। अब बताऊं मैं, के म्हारे हल्का में ले रियो थो यो। क्यों रे, कई होगो, तने कसे बुलायो यहाँ की जगह? अरे भैया, तमारे कई बताऊं, जो बगीचो देख रिया, इमें एक बाटदार हैगो, वो बहुत तेज चल रियो। मैंने एक पपीता कई मांग ली, म्हारे में झपाटो ही मार दियो। असी कई बात कही, थारे में झपाटो मार दियो? अरे हाँ दादा, म्हारे में सही में झपाटो मार दियो। मैं नीचे पड़ गो थो, वो तो मैं एकलो थो, नी तो ओके वहीं मसक देतो। ले, म्हारे बता कौन है वो, मैं मिलूं आज उसे, बहुत पहचान है म्हारी भी। हाँ, चलो तो मैं बताऊं। किना के? यो, यो। क्यों रे ओए? हाँ, कई है? छोरे, तू फिर आ गो, तेरा बेल भगायो तने मैंने। पहला तो तू ये बता, तूने म्हारा दोस्त के झापट कसे मारियो? ले, ऐसे मारियो। अरे कृष्णा, बहुत जोर से मारे रियो थो। अब तो वही तो कह रियो थो मैं तमार से, बहुत जोर से मारे हो, म्हारे गाल पे भी पगन पड़ री जदकी। क्यों? और के के देखनो है, मैंने कसे मारियो थो? अरे भैया, मोए तो नी देखनो, म्हारे तो पपीता भी नी खानी। क्यों? तम दोई खानी पपीता कई? खानी तो बताओ। अरे दादा, झापटो खा लियो, कई पपीता खा के मरनो कई? No, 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 no. की थी नी तमार से? बहुत तेज झापट मारे है। वहाँ तो बहुत तुर्रम खाँ बन रहा था कि म्हारे मिला उसे, म्हारे मिला। अब कसी री? अरे तू रुक तो जाओ ने, म्हारे झापटो मारो नी, ओको बदलो तो मैं लेके रूंगा। तू चल म्हारे गेले, अपन ओकी पपीता में से आड़े छुपड़े पपीता तोड़ के लेके आएंगा, आजा। कोई देख तो नी रियो। चुपचाप चल, चल। आज तो पपीता लेके ही चलांगा। चलेगा। हाँ, आज पपीता लेके ही चलेंगे अपन। म्हारे तो डर लग रियो, देख नी ले। ए, तू तो चुपचाप रे बस, म्हारे पीछे पीछे चल। दो चार तोड़ लीजो। तो दो चार की, ज्यादा ही ले चलेंगा। ले चल, आजा, जल्दी आजा, जल्दी, जल्दी आजा। देख तो सही, कितनी बड़ी पपीता लगी। हाँ। सब तोड़ ली चलेंगे अपन, देखे। हाँ, हाँ, हाँ। अरे, अपन चार ली चलांगा, दो दो बांट लांगा। अरे चुप रे, अपन 10 ली चलेंगा, तो पाँच पाँच बांट लेंगा। अरे कई नी था, वो बगीचा में सांप घुसे था, ओके देख रहे था हम तो। अच्छा, तो तुम सांप देख रहे था कि पपीता तोड़ने आया था? अरे भैया, भगवान की कसम, पपीता तोड़ने नी आया था।